Gvray jejú nvng mòngzø̀l lòng mvngú lú nì we vnvm vchvng rìé. Dèyaq gø tiq lòng wa íe wa we mòngkà gozø̀ mì nø yaq vrv̀m cv̄nshàì lòng íe. Dèyaq nø móngdàn gø tiq lòng wa íe wakà svng shø̀nlv́m wàí. Dvtan kàru 21 tut 1 ciq taq rølv́m wàí. Wemèpvng muqlàng shv́r rvgaq shv́r svng ngàí yà ngòe. Kadø íe wani muqlàng nv̀mlat lòng nvng rvgaq nv̀mlat lòng nø vleá mì. Nv̀mó dvrá gø wekaq kèní kukaq màvlá mì. Móngdàn yalòng nø gvrayí ang shv́r shvzǿngò we muqlàng móngdàn íe. Pvlàcè móngdàn í rvt dèni nøngmaq vneí shvni yv́ng mvlúnshì. Tv́n tiqni nø wemóng kaq svng yv́ng lún bǿìe, góng gø lún bǿìe. Dvtan kàru 21 tut 4 ciq taq yadø wae. Angmaq vne kèní necì shvngbe gø angí shøqa bóòe. Wekaq kèní kukaq shìlv́m lòng màvlá mì. Rvyùlv́m rv̀ngshvng wàlv́m nvng záyv̀ng gø wekaq kèní kukaq màvlá mì. Pàwálv́m wani vzv̀ngò rì nø vleá mì wae. Móngdàn yalòng vdòng taq nø zàlv́m, ziqlv́m, yoga wapv̀n pá gø màvl móng íe. Vní vsvng shì we màvl, shí mvsháò we góng taq v̀llv́m í longe. Vshø̀m vsvng vshatke we màvl long, vtùke we màvl, pàwálv́m wa nìnø ngv̀nshà màvl rvtnø íe. Vbì rvmá tvmú bv̀nlì wàlv́m màvl móng íe. Wervt vsvng nø mvjòrlv́m gø màvl long, shaqcv̀mlv́m gø màvl móng íe. Pungwà gomòng nø svrǿnglv́m màvl móng íe. Shaqré pè shaqré mè wa nø shø̀nlv́m màvl da. Vchuq nezøq nemv̀n vsvng, vnàí mvtáò we vsvng nvng, shíze vørze í we vsvng màvl. Shvngøt wemóng taq nø vnv̀m shvlá zǿm mvdv̀ng, vkàngpè Yesu ang brìmbrìm shór lòngí nàwa na daqìe. Vshat wemóng taq tuqá mì rì shvngbe nø vsháké lúnge. Vsvng tiq gǿí kugǿ nø wedø lv́nshì pè íe lé wa nø tvnu mvrà, tvtá mvrà, shvngøt mvrà we móngdàn í longe. Vnvm vchvng rìé, rvgaq angni bèvm we tiqni taq nø nøngmaq nø wemóng taq vcǿlshì bǿìe. Dèni rvgaq tø̀m taq nø nøngmaq nø zaqlè wa íshàe. Nøngmaq v̀llv́m móng mvdø̀ng nø wemóng wa í rvt nø akvt kèní dvgǿshì ràá mì. Yoshúyá kàru 1 tut 11 cì taq rølv́m wàí. Zóngdap vdòng svng tèríshìnøng nø bashàrì svng mvzv́ngrì dègǿshìnøng. Pàwálv́m wani akvt vshø̀m ni mèpvng namaq nø namaq gvray Yehowaí èzínøng móng svng ègòngnøng nø wemóng angkàng wáshìlv́m dvpvt Yordan tì yawàng léshì ràe wakà dèshvng bǿnøng a lòe. Gvrayí Yoshúyá kaq svng Kanan móng svng gònglv́m mvzv́ng dègǿshìnøng a lò dø tiqchá. Vnvm vchvng rìé, dèni nøngmaq gø móngdàn welòng taq góng lúnlv́m rvtnø dvgǿshì ràá mì. Vrá vshø̀m ni mèpvng nø Kanan móng kaq svng gònglv́m íe wa nø dvtáò kà íe. Vshø̀m ni wakà svng nøngmaq dvdvm vshat ràe. Vní kíngnǿng nø vleá mì akvt nø vshø̀m kíngnǿng vdòng taq gònglv́m gvzà mvràá mì. Wemèpvng nø móngdàn svng gòngbøi ma màshaé, vnvm vchvng rìé. Wemóngdàn nø nøngmaq v̀llv́m móngdàn mvdø̀ng lòng íe. Kàshvbóng rvgaq tø̀m taq ya móngdàn kèní dvgá tiq móngdàn svng dìlv́m nø mvpungdin vdá ràe, passport vdá ràe, visa vdá ràe, werì shvngbe dvgǿshì dá ngí wa nà dí mèyǿ we móngdàn svng dí lúnshì we íe. Welòng dø tiqdvchá nøngmaq gø móngdàn góng lúnlv́m rvtnø nø shànshér pvlàcè kaq svng vtoò gǿ, gvray mòngkà kaq svng vtoò nø gvray kaq kv́m gǿ, vkàng Yesu vdá gǿ, yarì wa góng lún bǿìe. Dèni nà vdòng taq yarì shvni màvl nìnø bvbò akvt dvgǿshì ràe, rvtø̀ svmaqcè vl má màshá. Móngdàn welòng taq góng mvlún bǿì kà kèní nø weshø̀n nvng taq svmi móng tiq móng v̄le wa lò kaq svng dvdvm vshvt ràe. Vshø̀m gǿ tiq gvray nà vdòng taq akvt høq màvl nìnø svmi móng kaq svng lè pvtnì pvtsúng gònglv́m í longe. Luka kàru 16 tut 19 ciq kèní 31 ciq vdòng taq vl we Lazaru nvng mvgàmpè mvshǿl kaq svng nv̀nnv̀n èrøò nø dvdvm nàshvtne. Bòbò nàwáng ra vnvm pèe vnvm mèe. Pàwalv́m wa nìnø Màtí kàru 3 tut 2 cì taq tìløp zíshú Yohaní muqlàng móngdàn níshì ráì wa we íe. Màtí kàru 4 tut 17 cì taq gø vkàngpè Yesuí nøt èlíngshìnøng muqlàng móngdàn níshì ráì wa nø dvsha ngò we íe. Dèní rvgaq tø̀m vsvngrì shvngbe nø nøngmaq gø gvray vdáìe, nøngmaq gø Yesu kaq ká mìe wa nø gvzá dvshángshìe. Vrá nøngmaqí gø muqlàng móngdàn góng lún bǿìe wa nø gvzá vlǿmshì we íe. Inìgø Màtí kàru 7 tut 21 cì taq yadø wae. Ngà svng, kàngpèá, kàngpèá wa goq vsvng shvngbeí muqlàng móngdàn góng lún lú ngò we mø̀í, muqlàng taqlap yv́ngø vpè ang nøt cà nò rìí wa góng lún lú ngòe wa lé. Nøngmaq gø rvcv́ngcè, nøngmaq gø shvngø̀mré tiq lòng taq v̀l rì we vsvng rì yalòng dvcè taq wa nøt shø̀mlv́m mø̀í, vkàngpè ang nøt cà nò gǿ nø kagǿ maq íe. Kà shvngø̀mré íe wa lòng svng dvdvm vsha ni. Dèyaq shø̀ nò we mòngkà yalòng í nà dvpvt vjú laqà shvngbe svng pàmvrà a.